यूहन्ना अध्याय 15। सच्ची बेल। सच्ची अंगूरें दी बेल आऊँ आं, ते मेरा पिता करसान ऐ। जेड़ी डाली मेरे च ऐ ते नेई फलदी, उसी ओ कट्टी ओड़दा ऐ, ते जेड़ी डाली फलदी ऐ, उसी ओ छांटदा ऐ कि होर फलै। तुस तां उस वचन दे कारण जेड़े मैं तुसेंगी बोले न, शुद्ध ओ। तुस मेरे च बने रवो ते आऊँ थुआड़े च। जियां डाली जेकर अंगूरें दी बेल च बनी नेई रवै, तां अपने आप च फली नेई सकदी, इयां गै तुस बी जेकर मेरे च नेई बने रौगे, तां फली नेई सकदे। आऊँ अंगूरें दी बेल आं, तुस डालियां ओ। जेड़ा मेरे च बना रौंदा ऐ ते आऊँ ओदे च, ओ बड़ा फल फलदा ऐ, किके मेरे कोलां अलग ओईयै तुस केछ बी नेई करी सकदे। जे कोई मेरे च बना नेई रवै, तां ओ डाली आला लेखा सुट्टया जंदा ऐ ते सुक्की जंदा ऐ, ते लोग उनेंगी किट्ठा करियै अग्गी च सुट्टी दिंदे न, ते ओ फकोई जंदी ऐ। जेकर तुस मेरे च बने रवो ते मेरे वचन थुआड़े च बने रौह्‌न, तां जेड़ा चाहो, मंगो, तां ओ थुआड़े लेई ओई जाग। मेरे पिता दी मैमा एदे छा गै ओंदी ऐ कि तुस मता सारा फल लेई आओ, तैलूं गै तुस मेरे चेले आखे जागे। जियां पिता ने मेरे कन्ने प्यार कित्ता, इयां गै आऊँ बी थुआड़े कन्ने प्यार करगा। मेरे प्यार च बने रवो। जेकर तुस मेरे हुक्में दा पालन करगे, तां मेरे प्यार च बने रौगे, जियां कि मैं अपने पिता दे हुक्में दा पालन कित्ता ऐ ते ओदे प्यार च बना रौना ऐ। मैं ए गल्लां थुआड़े कन्ने एसकरी कित्तियां न कि मेरी खुशी थुआड़े च बनी रवै ते थुआड़ी खुशी पूरी ओई जा। चेलें दा एक दुए कन्ने रिश्ता। मेरा हुक्म ए ऐ कि जियां मैं थुआड़े कन्ने प्यार कित्ता, इयां गै तुस बी एक दुए कन्ने प्यार करो। एदे छा बड्डा प्यार कुसे दा नेई कि कोई अपने दोस्तें लेई प्राण दियै। जेड़े हुक्म आऊँ तुसेंगी दिना ऐ, जेकर उसी मनगे, तां तुस मेरे मित्र ओ। ऊनै थमां आऊँ तुसेंगी दास नेई आखगा, किके दास नेई जानदा कि ओदा मालक के करदा ऐ। लेकन मैं तुसेंगी मित्र गलाया ऐ, किके जेड़ीयां गल्लां मैं अपने पिता थमां सुनीयां न, ओ सब तुसेंगी दस्सी ओड़ीयां। तुसें मिगी नेई चुनया, लेकन मैं तुसेंगी चुने दा ऐ, ते तुसेंगी रखया कि तुस जाईयै फल लेई आओ, ते थुआड़ा फल बना रवै, कि तुस मेरे नां च जे केछ पिता कोलां मंगो, ओ तुसेंगी देऐ। इनें गल्लें दा हुक्म आऊँ तुसेंगी एसकरी दिना ऐं कि तुस एक दुए कन्ने प्यार करो। संसार कोलां सताव। जेकर दुनिया थुआड़े कन्ने बैर करदी ऐ, तां तुस जानदे ओ कि ओनें थुआड़े थमां पैलैं मेरे कन्ने बैर कित्ता। जेकर तुस दुनिया दे ओंदे, तां दुनिया थुआड़े कन्ने प्यार करदी, लेकन एस कारण तुस दुनिया दे नेई, हालांकि मैं तुसेंगी दुनिया बिचा चुनी लेता ऐ, एसकरी दुनिया थुआड़े कन्ने बैर करदी ऐ। जेड़ीयां गल्लां मैं थुआड़े कन्ने कित्तियां हियां, दास अपने मालक कोलां बड्डा नेई ओंदा, इसी याद रखो। जेकर उनै मिगी सताया, तां तुसें बी सतांगन। जेकर उनै मेरी गल्ल मन्नी, तां थुआड़ी बी मनगन। लेकन ए सब केछ ओ मेरे नां दे कारण थुआड़े कन्ने करगन, किके ओ मेरे भेजने आले गी नेई जानदे। जेकर आऊँ नेई ओंदा ते उंʼदे कन्ने गल्लां नेई करदा, तां ओ पापी नेई खुआंदे। लेकन हून उनै उंʼदे पाप लेई कोई बहाना नेई। जेड़ा मेरे कन्ने बैर करदा ऐ, ओ मेरे पिता कन्ने बी बैर करदा ऐ। जेकर आऊँ उंʼदे च ओ कम्म नेई करदा, जेड़े होर कुसे नेई कित्ते, तां ओ पापी नेई खुआंदे। लेकन हून तां उनै मिगी ते मेरे पिता गी, दौनीं गी दिखया ते दौनीं कन्ने बैर कित्ता। ते ए एसकरी ओया के ओ वचन पूरा ओवै, जेड़ा उंʼदे कनून च लिखा हा, उनै मेरे कन्ने बिना मतलब दा बैर कित्ता। लेकन जेसलै ओ मददगार औग, जिसी आऊँ थुआड़े कोल पिता थमां भेजगा, मतलब सच्च दा आत्मा, जेड़ा पिता थमां निकलदा ऐ, तां ओ मेरी गवाही देग। ते तुस बी गवाह ओ, किके तुस शुरू थमां मेरे कन्ने गै रे।